Ya, disi na spesrutu gi minister Nurmohamed fu Openbare Werken. O fa yongu, minister yongu? San psa? Den sma fu Ephraimzegen a no sma no? Den sma fu Ephraimzegen a no libisma no? Luku dya yongu. Taki nanga mi yongu. Mi boro kon ini a blok, even lon kon seti wan tori, mensen, dan mi o felon gi unu ere. Un luku Ephraim yongu. Un luku Ephraimzegen yongu. Un luku, un luku, kijken jullie zelf. Er wordt niet, hey, er wordt geen vuil opgehaald. Die goten blijven hetzelfde. Bigi bravo yongu. Winsi o wi no de a yu man, na den sma fu yu dya tok. Luku dya mensen, a no kan yongu. Wan bunbun broki. Kon meki a broki dya gi den sma ere, Nurmohamed ere. Yu sidon dape e leg uit. Yu sidon dape e leg uit. Psa na den mofina birti ere. Daarom Ephraim, ala den birti birti yongu, pe yu sabi taki ai, a no, yu sabi tok, te mi taki Ephraim, dan mi e taki den birti birti pe wi blakaman, wi Afrikanengre, a pôti people, a pôti folok, want den man no e psa dya ere. Ma yu mus luku dadelijk, dan den man o lon psa dya. Luku dya. Luku dya, wan lo pikin nengre tok. Wan lo pikin nengre. Ai. A video dya tok, dan mi o bos en lala. Yu sabi tok. Luku dya, mi o saka tok. Mi o saka tok. Ga uitstappen tok. Ai, mi o saka tok. A minister, taki nanga mi. Luku dya mensen, luku. Luku dya so. Luku. Luku dya so. Fa den sma e du, luku dya. A minister, minister, yu e si tok minister. Den sma fu Ephraim a no libisma no? Den sma fu Ephraim a no libisma no, minister? Luku dya, wan lo pikin nengre, wan lo pikin nengre, fa den sma e du. Luku dya. Luku dya. Luku dya so, luku dya. A doti e tingi. A doti e tingi, minister. Taki nanga mi. Bigi bravo. Taki nanga mi, luku den sma fu yu, luku den sma fu yu, no luku dape. Te yu luku go moro fara, dan wi o gwe. Wi o koiri pikinso. Wi o poti en tapu a media ere. Ya tok. Wi o poti en tok, luku dya. Kan toch niet. Yu e si taki dya na o langa kba a watra disi sidon. Yu sabi tok. O langa a watra disi sidon kba. Ya tok. Te yu o taki, yu o yere, yu no e taki bun. Ma mensen, un de na ai. Un sabi pe un e poti en gi èn suma un o poti en gi. Dan den man o taki taki ai, yu e taki ma NDP ten boi, dan un ben abi yesi gi den sani disi. Kijk hier waar die schoolkinderen moeten passeren. Kijk. Kijk hier, yu e si taki a watra grun. Yu e si taki a watra grun. Yu e si tok. Yu e si taki a watra grun, na o langa kba, den man no du neks dya Ephraim. Daarom mi e bari unu. Mi e bari unu taki un de na ai. Un de na ai. Sranan, un de na ai. Den blaka pipel fu mi. Unu sa de ini den birti birti, un no meki den man disi kon kori un moro 2025 taki den man o seti en, den man disi no man seti neks. Neks den man no man seti, man. Neks den no man seti, man. Yu e si? Nurmohamed, yu kon dape baka. Moro e gwe so, dan wi o si en. Yu e si tok, Nurmohamed? Leki fa un lon go hesbiten tapu a den reisburu tok fu Nikeri tok, meki omeni milyun frei tok. Dan un seti en ere. Un seti en, Ephraim e tingi. Ephraim e tingi tok. Ya tok, bigi man. Kande a wan sani fu taki, yu wani taki wan sani. Mi o poti en tapu a media gi yu. O langa den man no psa dya, bigi man? San? Fo yari den man no kon na Ephraim. Mi folok, mi folok. Mi folok, mi poti en tapu, mi o bos en tapu a media meki den man si. Wan leki fa den man lon go na Nikeri. Omeni milyun, mi felon en. Mi felon en. Wan leki fa den man lon go na Nikeri, go lasi wan lo omeni milyun. Dan den man kan lon kon dya owktu, lasi wan lo milyun tok. Yere, mi o beni so, dan mi o felon tapu a uku dape tu. Yere? Wi e yere tok, omeni yari den man no kon dya tok. Wi e yere, omeni yari den man no kon dya tok. Fo yari, luku, nanga bun muiti mi abi fu psa nanga mi oto dya, luku dya. Mi heri onderstel, ma wi no span, wi o du en. Wi o abra en tok, luku dya. Dan efu alen kon dati dya sungu fa waki, mi Jezus. Ya tok. Dan wi o forward gwe so even, mensen. Mi sabi tak' tijdens film, tijdens rij mi no mag film. Ma ya, un no e hinder a verkeer dya. Ya tok. Ya tok. Wi e gwe. Luku dya baka mensen, mensen, kijk iets hier. Alata, gezondheidszorg. Luku den pasi, kijk iets hier mensen. Kijk hier. Yu e si tak' a doti disi. Yu e si tak' a doti disi. Yu e si tak' a doti disi no piki omeni ten, luku dya. Nurmohamed yongu. Yu e si tak' a doti disi no piki omeni ten. Luku dya, Ephraim. Ephraim drai lontu, luku dya. Yere? Oké. Mensen, dan wi e deel en go miti Nurmohamed gi mi. Direct. Ya. Na mi ere. Ik was het. Wendel. Ya tok. Wendel. Na mi ben de. Ya, Wendel weli wan korte live kon fu sori unu tak' ei, no, a systeem no e wandel. Un teki mi e lobi. Ciao.